Компьютернӧй чемпионатын региональнӧй этап вылын ӧксисӧ округись 10 пенсионер. Соцзащитаись специалисттэз ӧктісӧ желающӧйезӧс проверитны тӧдӧммез, кӧдна колӧны компьютер вылын уджалӧм понда. Эта вермасьӧмын участвуйтісӧ 50 годся инькаэз, а сідзжӧ мужикпӧлӧс, кӧдналӧ эм ни 60 годӧн, нето етшажык. Они должны были дома подготовить домашнее задание, это подготовить презентацию, которая состоит где-то из порядка 13-15 слайдов. И здесь остальные три задания, здесь будут, значит, печатать текст, работать в поисковой системе государственных услуг. С целью проводится такой, чтобы популяризировать компьютерные технологии среди людей старшего поколения. Корчёвняись олісь Виталий Иванович мымда асьсӧ тӧдӧ, олан пыр вӧлі йитӧм техникакӧт. Компьютер вылын сія уджаліс уна годдэз, сідз кыдз вӧлі информатика сьӧрті велӧтісьӧн. Сійӧн керны быдкодь заданнёэз эта чемпионат вылын сылӧ эз вӧв сьӧкыт. Можно сказать, в крови сидит это уже. Привычка уже, вот если, ну, на время как-то отойти от компьютера, то уже возникает острая необходимость, да, садиться, вот особенно в интернете. Очень много информации можно достать. Современное время, и обязательно время требует, чтобы человек работал, научился работать на компьютере. Ӧння оланын компьютертӧг некыдз оз туй. И сія, мый том поколеннё ӧні лякасьӧмӧн моз пыр пукалӧны мониторрез сайын, мый ёна дзугӧ нылісь олан. Этшӧм стереотипкӧт не только томмез, но и пӧрись отир оз согласитчӧ. Кытшӧм бы возраста морт эз вӧв, велавны вильыс дорӧ некӧр не сёр. В своё время, 3 года тому назад, я обучалась на компьютерных курсах, и там было желающих столько, что сразу не могли всех обучить, делали второй поток. И я очень рада, что как бы вот это движение продолжается, и люди нашего возраста занимаются изучением компьютерных азов. Чулалӧм чемпионат ӧксьӧммес понда лоис не сымда пессьӧмӧн, мымда бур да кокнит кад чулӧтӧмӧн. Кӧть и коліс керны быдӧс этапсӧ кад вылӧ, пенсионеррес керисӧ этӧ ыджыт желаннёӧн, эд ӧксьыны этадз петӧ не пыр. Человек не чувствует себя таким одиноким, когда он связан со всем миром через компьютер, через интернет. Я считаю, что надо всем этим заниматься. Сейчас без таких технологий невозможно жить ведь уже. Мне очень нравится. Керӧм уджжез иньдӧтасӧ Перемӧ, сэтчин жюри бӧръяс медбур работаэз. И кык морт, кӧдна мыччалісӧ компьютернӧй тӧдӧммез медбура, эта месяцын ни мунасӧ Москваӧ дорйыны округлісь ним всероссийскӧй чемпионат вылын. Ирина Батуева, Егор Кудымов, Вести, Кудымкар.